Yeah, hana phun hoi ha. Yeah. Champut kashina. Oh, yeah. Lady glam hamaya. Hanto thap kashina. Yeah. Asama thamai. Asama thamai. Hao, hao? Yo, very good, bam. Hao? Hey, thāda awon nao hi yanglaga ning, ning sāzada lei o i. Oh, khimram mang de jia. Ning chotla ina pam nganao ji. Ning sāzanada lei de ili. Khimram da. Ai, achon thang ina pastor li sā, teo samchit khai ji. Oh. Chivang i, pi phu ma chi thu ji. Chieina thāda ina zang, thāda hili pamla mazangleng thu ji, ning ngateingai. Oh, ji. Na ning ngateingai da khala? Oi, da phanai da lo sa ini zang sila, tha. Ai, nana thanzang ge ji. Ai, thanzang ge, ralo khim than, wow. Nana thanzang phanai. Mai, pastor mai. Pastor akhali kya chak shi sala yang. Mai, mai. Ali kyak shi pha wo. Mai. Ya. Yes. Da thanzang lak la. Thanzang ge da lo sa ini zang sa. Ai. Da lo, da lo, da lo. Thanzang lo. Thanzang lo. Pam khui lo. Yo. Wow! Ya! Ya! Chi holo! Ya! Ya! Chi holo! Mi hi. Yo! Chi holo jikha. Au, na shai na. Kho. Koi. Ni lum shinda pam khui kha. Au. Na sam kaphang phai. Ya. Ina kaphe ji chi kazala. Ai, khim tham ni, khim tham ni, khim tham ni. Ya, kaphe shon ko. Acham pha kha ya. Sina ule. Pastor ya. Ya, shu shu ni hingau lo. Pastor ji pamsa. Sina. Mai pamsa. Yo. Tan. Se imang makaleng mare. Ai, na kau lo, ya, i ot lei wo. Ka sai. I ot lei, na kau lo, ju khim tham. Sai, sai. Na kau lo, ju. I ot lei. I khim tham ni, nana kai kai jin phan. Makaleng mare wo. Ka lo. Da. Oh. Na, handsome thāda jila. Hey, acha. Ma, handsome thāda jila. Acha. Yo, mui khai ni ma, mui khai ni, mui khai ni. Acha. Hai ki mui shung khai le, mui khai ni wa. Yo, ina shu li la ra jila ka mara leng la. Thingrong kachina mi pam sa. Jen, acha ta zang la sa da. Ana, than da zang ne. Oh. Mai acha. Ai, da hao ki lei khai da. Ai, da, Christian sama ma se i la, ning chingri ma chi thu da. Pha rak sa ne. Oh, ai, da, chi, ai, cha samphangda ya. Mai. Jo, jo, hi, kong kong li pam se. Se, se, se. Ajo, i pam li ne, ha. I, ta li wo. Ai, ta li pam se ya, i, lam sa da, ja, i, jo, da, sa, mai, thang, kan, na, i, pam se. I, Ai, i arui pam pam i, nang pali pam pam se. Oh. Arui pam pam se. Jo, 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 jo. Zang le ka shok hao lo. Ya, ya, ina ya, ta ya, phe khai na li la. Chi chi pam lo. Phe khai na. Ai, phe li, hai ni chi. Iya, acha. I thingrong ni pam sa, i chi kha chui ya wa, i thingrong chi. Chi pam khui lo da ina khang da la. Chili, chai la kha, yong katā li pam kakhui machā la ta, awo khi kha, malo shok ki ta sa chi. Malo shok ki ta. Awi tu kakhui ara chi. Mama tha thu chi no. Oh. Chai ina, hai ta lo la, hai ta, kaphe, ina, kapang da kaphe te. Awi pimples khani kathum shok sha chi. Kaphe khak mi khai ne. Oh. To hon da je, pha na. Chi hon da ne. Hi hangshai ki lau cha. Zakshi rot pai shi na hangshai hong se yo hi. Ayo, shai zakshi pha na rot, le. Zakshi pho khai re. Kha tai mi ai sa lo ili la. Mai. Ni la shai ngai la. Hi tai mi ai lo. As, ili. Achon thang no yo, ocha chili yang ka khami la mi shai ngai la, hai lam sam de ish. Ocha, iya, pastor chi ma tha ma khau. Mai. Ma. Ocha, na shanao la hi. Mai, mai, i shanao ne chi. Iwui naomayara akhamang ne chi. Chimang chi ne. I shimang chi. Ya, apoi. Apoi. Yo, asa. I shina khai masā le ne ya. Aya, apoi. Na khi shai chi. Mang han thai le de ya. As, nili mang han thai de ling ji ji le ro. Iya, ji le ji le. Ya. Na naomayara khamang ya. Han ta iya. Chi mang ne chi. Kachi, nawui apāng kachi, ina apāng yangke. Kachi, na thai shai ji yang. One, nawui apāng hi kachi. One, ara thao tun da le le yang. Kau thek ai no na ko. One, two, three, patueng. Oh. One, two, three, patueng. Huish. Oh, amai la. One, two, three, patueng. One, two, three, patueng. Shabas. Te shina khai masā le na mai. Achon thang ina na issue shim ni kra chi. Chili ina nali kasham hao da ya. Ma. Kasham hao da la yang, ocha. Ma, ma. Chieina ila ning chi thāda, pi la la, ina la kha lecture akha nganai wo. Lecture hāngna chieina, pastor bingli khayā makashibing, pastor bingli, pastor china mathālala, mamathālala, athumli ngaikashibing, athumli kathā hāngsi, maushit lākla kasābing. Chikathābing chiva, mi thitla mamathāmana, mirinli kula khamahai la masamphangmana da. Ina lecture akha nganākhuiya va. Oh, chiva, na church vāka chila? Phone li, phone li. Phone li? Yangna. Oh, phone li. Phone li yang china, Ai. Takai chila. Chieina, yo, cha, yo, ya chon thang i phaningungla kha. Kashao va shangai phu kho. Shangai phu chai na? Shangai phu kho kha. Thāda ina lecture chi nganālaga, yo, thākha iwui hi yonlida da. Phaning chi. Ningvāng ngatei khai phāmeira da. Ningrā khangateina. Ojā nava yellow sang sai. Machu hor da lei kho ojā. Ithum ara kazingrao thankahai no hi. Yo, nathum hi, ya. Nali na chon thang kahāng chili nana mayāsāli si cha, nana iwui thāda machum thang na khor changrian pamda. Ya, thāla iwui na kachar. Kazingrao va kachar da, kazingrao yellow maningmada. Ai. Ka thāda ila yang, chotna san chi. Chieina, ojā, fupai ya. Ush, fupai no lo. Fupai, ai, fupai haira. Ko, kathāda mi pamla ngai lo, fupai ra thusai. Ai, ojā, angnam yakna da kharā te. Fupai haira, ojā, fupai haira. Ya. Fupai shukahaira. Fupai ojā ina theira. Angnam yakna da mi akha. Hai nawui tuina chachat ne. Kathāda mi yang, mi pamla ngai na, kathāda fupai pai ra thusai na la. Yakna da kharā kho. Tana khi kaji kathā angnam yaklāk hai nganamkhui kahai thusai. Fupai ya wona. Tahi, han hi yanglo hi, thingna sāo suiphok haida ra hiwui angnamla shokta leila. Na hi nganam tu. Na, thingna hi, ma, thingna angnam, fupai angnam, ngateiserda lei kho, ojā. Oh. Iya, fupai shukhaira, ojā. Ya. Luhi khai wi. Chan han cham thālaga mili fupai la phen di da leila. Ojā, iyo, teng na di tu le se. Pastor bingna fupai phunlei. Fupai sānai ya. Iyo, kashapen pastor bingva mafupai khalei sālo. Laga angnam mayak khalei sālo. Mai. Pili mazang. Oh, pili zangkha akha sheda. Ya, nai rai, angnam. Iyo. Ya, nala. Wui khai. Ya. Ithum pastor bing hi kayākha ngazanda khuilala. Mina kayākha shitsang, ma, ithumna mashitsang theilala. Ithumna pastor masā theilala, ithumli makphā kayākha leisālala. Na pastor akha kaji hi, ithumli Varena kapangkhuida. Pastor sāngasakta leida. Na chipa chiliva, ithumli, na pastor lila, khuisāda va. Kayākha shila, darkar sāhaora da. Maningakha, nathumwui tungli, Varena. Ojā, nashiula ye. Ko. Nashiula ojā. Mai issue ne issue. Shiwi, khikhala ye. Iyo. Na, shangai jila. Na, wow. Shalo cho, shalo cho. Ha? Khuiung serao ke ojā. Da, chungda. Khuiung no kayākha? Chungda lei ko. I, kathā ye. Kaja hu khuiung no. Shangai kha. Hiphonda singao ke ojā. Ui. Him tham re. Naongarābingna la, shangai ye da athumna khuingai da leina, chiya kathāda na la. Ai, khuiminao lo, ojā. Mai, katongna khuingaora i. Mai. Chithāli rilei. Katong khuingao kai. Mai. Oho. Shangai na ili. Katonglakha, i nashiwui ot akha khani pongra kho. Aziva. Oh, nana kaji kathā ot pongngailui haini chi. I ningkachāng ot khalei da lei pongra i. Ina. Khongphei khongphang, atu tak tong ne, kharkhai pai, kharkhai serao mo. Chi ara, ningchāng unglui da lei ili. Chieina aja nashiwui ot kha pongra. Nana nashiwui sākahai hailaga, maleithuda ara iwui rāpong che. Thāda mai i, thāda iwui kaphaning na ungtan sakmilo ojā. Oh. Ojā pastor, ai, ojā pastor. Nawui khuingai chila khuilo. Choda nana ning ngatei, ning rākhangatei ne chaola. Seihā sālaga ngathānao sai. Nana, ina seihā sāmi ke. Ojā, iya seihā sākhavai kharā maningma kho. Kha i thāda ning ngatei khavai kharā mane. Ai. Ojā. Mashunge da, ning khangatei hi. Seihā kasāwui tharan na ning ngatei yin. Chithākha khuisangmi te. Ning khangateili seihā masākhavai. Makhuisangmimana china. To, no, no, no. Nang athei bai la haisang ne ina. Alu, mila. To, seihā sāsa. Laga ning khangatei hi pheomi haine. Ina seihā sāmiya laga Varena khuisangmihaora nali cho. Seihāva namang sānalo. Ai, unghaora chithāda masāpaimate. Nina cho, cho. Haina i. Nawui chi haisanglo, ina seihā sāmike laga nalo unghao cho. Ai, sai, sai, sai. Haithā sāsa. Seihā sāsa. Unghaora i. Seihā sā, ai, chim thākhan pamlo, pam. Pamlo laga ina seihā sālaga, zalo ko. Ina pāng khangakha seihā sāmi ko. Sai. Sai, sai, sai. Ai, ai, thei mi on mana zalo do lak lak. Lairik chim thālak lam ga mai. Icon High School. Aha, Icon High. Nana phun hoi han. Nana phun hoi han, oh. Yeah. Champut, yeah. Yeah. Lairik lam phāmei khan nem shu. Tho thap kashi hina. Tho thap kashi nam. Yeah. Thā thā yo. Assam phāmei khan ne. Kul guru na ya. Pastor na. Mami mle chi la la ina. Khuihao kai ta khui. Ya, nao le khuilu jila hi. Nao ngao wi, nao ngao wi. Nak sai. Phākhui ni sāsa, phākhui ni ni chu. Hello. Khui unghaora shimli. Ina pastor li la, mami sai la, hai ne. Unghaora. To, kha ojā ojā pamla. Ili seihā sāmi phlong. Ona pāng khang laga seihā ina theka laga. Yong shong. Pastor kupla phukli khala. Ana. O, da hok phok chili. Ai, shok hai. Te, sang mo la zu van la pai. Masāngai mana wo. As, shwe ru nu ya. Ya, ning mak den da ka seihā bam sāngai. Seihā ina ning khangatei hing rum mo. Tui mang mang den no seihā la zang mo. Oh. Amen. Jo, ui. Kalo hi thalang wala. Pats, mi la seihā sāda seihā sā. Hi, tatam sāpamra hi. Hi, sak. Pastor la resign sākhai phāmeira. Sāla. Matthew. Jo. Mark, Luke, John li hokhuilo laga ngui khai chi tukhuilo. Ana ili hi thang nao shongkha ina sāmihaora le. Sāla. Jo. Yera. Kanda ali sākazimang laga zat rai rao chi, ojā. Da. Mai. Yangkha yanghaola, da sāzi yangno laga kazat rai ni kala yanghaorose. Fupai. Aze, ina. Fupai, ate. Fupai haile, ojā fupai haile. Ya, oh. Fupai, fupai le. Ha, sāwui vang kharam ni, ning ngatei khavai kharam na ojā. Haida, ning khangatei hi seihā kasā eina soda ngatei ki. Maningkha makhuisangmi ko. Da athei chi ba hai sālose, na khuiunglu jo, khuiung ba. Ma, ta sim le. Luhi khai wi. Chan han cham thālaga mili fupai la phen di da leila. Ojā, teng na di da le se. Pastor bingna fupai phunlei. Fupai sānai ye.